RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we, shóngshø̀ng we, pèmè vnvm chv̀ng maq, shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèní taq lúnshìlv́m Gvray mòngkà, Mako dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut, 2 ciq kèní 10 ciq høq tashìnøng. Pvlacè nvng gùn lúshìlv́m wàí. Vchuq ni vléá mì ke, Yesu nø Piter, Yaku nvng Yohan shvlò nø, vháng we shìgùng tiq yv́ng svng rvlvngá mì, wekvt angmaq mvrdv̀ngø ang nø mv̀rshv̀m shø̀ngshv̀ng vmvtná mì, ang gwāshìrì nø rvgaq mvdv̀m laq tun zálò we kagǿí gø wedv́ngte mùng dø zál mvsháò gvp shòshò wa vtv́ngshaq gvlang lú ngì. Eliya nvng Moshi gø vtánshì daqì nø Yesu nvng kà dvmv̀ne, wekvt Piter tánshì nø Yesu svng, Rabbi a, nøngmaq yayv́ng vlì nìnø shvlae, nøngmaq svng shvyat vshø̀m lòng, nà dvpvt tiq lòng, Moshi dvpvt tiq lòng, Eliya dvpvt tiq lòng, wa dvzv́rshà v̄lòe. Piter wedø shø̀n we nø, angmaq vtv̄ng kèní svreá mì nø, kapà shvnv́m gø mvshá bǿà rvt íe. Wekvt rvmøt tiq pùí angmaq svng dvgøp a nø, rvmøt vdùng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø, yapè nø ngà shóngshø̀ng we ngà cèpè íe, ang kà ètánøng wae. Angmaqí tiqdvshaqí gwàlhøm svng yv̀ngò nìnø, Yesu wa mø̀í nìnø, dvgá tiq gǿ gø mvyv̄ng bǿà. Shvgùng kèní angmaq shǿngshì daqì dvgvp, Yesuí angmaq svng, vsvng angcè pè shì yv́ng kèní mvzun long dv́ngte, namaqí èyv̀ng bǿshà rì kagǿ svng gø mèdvtánøngni wa dvkv́mòe. Kà yalòng nø angmaq nøt vdòng ríò nø, shì yv́ng kèní vrá zun longe wa kà nø, kadø í we svng wa ma, wa nø tiq gǿ nø tiq gǿ taq svng vrøt kèe, wae. Mòngkà ètánøng we, shóngshø̀ng we, pèmè vnvm chv̀ng maq shvngbe mvdv̀m, Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq, shvngbe kaq svng oqà.